Les élites, restons mobilisés pour le grand combat qui nous attend. Et nous demandons à tous les démocrates de ce pays, au-delà des forces vives, de faire front pour l'intérêt supérieur de la nation. La junte doit partir. Au-delà du 31 décembre 2024, son pouvoir serait une provocation, un défi au bon sens, un pied de nez adressé à notre peuple, à notre armée républicaine et à la CEDEAO. Mobilisons-nous donc, civils et militaires, et battons-nous à partir du 6 janvier jusqu'à la victoire finale, parce qu'il s'agit de l'avenir de notre pays. Assalamu aleykum. Aray on jentike yewtere président Cellou nde. On jentino kadi yewtere kanko mo ɓe innata Monsieur Mamadi Doumbouya. Nde yewtere nde waɗi nde minima 53 minutes fus faamaaki. E yewtere nde Elaaji en waɗi nde 16 minutes. Ƴama on tawi ko ɗum ɗo humpano. Awa jooni non ɓay Alla waɗi on humpitike. Ko ko ɓe wii kon ɗo: restons mobilisés pour le grand combat qui nous attend à partir de 6 janvier. Ɗum ko lundi ɗo. Lundi wonɗo arde ɗo programme on, grève on, fuɗɗoto Conakry. Wota gooto hésite minuma. Ɗee blindéeji ɗe wonno hiide ko yaasi, iɗe naatude ko nder quartierji, iɗe yaade Labe. Ko jawle men pinka wona soodoreede ɗo. Ko jawle Gine en fof blindé wona soodoreede ɗo. Wata en hulu hay e gooto. En fof meɗen jonnindiren juuɗe men ɗen. On yii RPG kamɓe kadi programme mo ɓe programme on kamɓe RPG. Donc CNRD la même chose, en yii programme maɓɓe on kamɓe kadi ko ɓe programme kon. Mais min mi innay sitta RPG kamɓe ɓay kamɓe e enen en waaway faamondirgol no gasa e maɓɓe hikka si ɓe jaɓii kamɓe kadi. Mais de toutes les façons jonnindiren juuɗe. Ɗin meɗa anndi Alajji Sellu wona sama kalaajo, wona sama kalaaɓe. Donc yimɓe ɓe hawju tun, yimɓe ɓen ɓe hawju, anndi yimɓe ɓen no ɗuuɗi haala, a haalay tun ɓe yedda. Donc jooni on suti leaderjo, leaderɓe ɓe no fewndori no hannde la Guinée. Restons mobilisés ko Alajji wi kon, pour le grand combat qui nous attend. Parce que ko guerre ɓe si min ni non guerre, ko guerre mondiale woni men minaade ko men. Parce que ɓee ɗo junte on yahay few. Ɓe ɓe yahay few, ɓe yahay ko ma ɓe yaha. Junte militaire on ɓe yahay ko ma ɓe yaha. Déjà problème wonɗi ɗi hakkunde maɓɓe yaltude ton en hajjataaka e ɗum ɗo. Enen ko innuɗen ko ɓe fof maɓɓe ko ɓe dégage. Si détournement mbuuɗi ko haalete 1000 milliards maa ko haalete 800 millions maa ko haalete 100 millions, yo ɓe moobii pawle maɓɓe ɗen ɓe yaha. Enen si en hettii jooni hoore men, en hettii la Guinée, en fondindinay fof muuɗum waɗa neene gooto. Ko hedditii kon, en géranay hoore men. En waaway moƴƴintingol saare nde fof. Mais kala mo yiɗa, a susta nodde goɗɗo, o fuɗɗano ma haalande. Daari hannde, incendie waɗɗo ɗo hannde Madina. Nodda 118, ɓe inna ma carburant alaa ko to maɓɓe. Nodda 115, ɓe inna ma carburant alaa ko pick-up maɓɓe. Nodda alaa sapeur-pompier hum ɓe noddete. Hydrocarbure explosé ke ɗo rowani wa o sa'i ɗo. Ɗum non huɓɓi ɗo minuma yimɓe maayi e nder mum. Ko camionwal ma marchandise goɗɗo ko huɓɓata ko saare ɗo ɗum ronka ɗum annade. Immoɗen e fof meɗen, junte on ko ma ɓe yaha hikka. La junte militaire doit partir cette fois-ci. Restons mobilisés, j'ai dit, restons mobilisés pour le grand combat qui nous attend. Vive le président Cellou Dalein, vive Tidja la Puissance, et vive les militants sympathisants de l'UFDG. Je suis fier de vous. Donc, wakkiloɗen moƴƴa e ngal ɗo, junte on ko ma ɓe yaha. Est-ce qu'on faami? Wassalam.